Nơh dô, sinh nhật kon sau Ruk, Mi Ruk i nơh dô. Nơh dô gâp ƀư maak, tâm khay 12 nơh. Năp nau mui nau mprơ tâm nat nau ai nơh khân păng. Nơh dô lĕ khân păng ndăm dê, ban rlau ai. See? Two sticks is 11. So I guess just two there and two here. Kon wa. It's 11. I want to light it. No, no, I want to light it. Okay. You're the birthday boy. Yes. Oh my God. Not enough? Birthday. No, sir. Use it too. Okay. Ndăm bơh cho hăm. You can sit this side. Lăng Romy. Hên hăt chi tưh Romy. Okay, sit on the other side, Ricky. Yeah, Romy. Okay, sit on the other side. Ricky, light, Ricky, light your candle. Light your candle. Bella. Don't play the phone. Paham itu dan, paham itu dan. Go sit that side. Let me blow, let me blow, let me blow. No. No, I'm talking about this. Oh. This Ricky and Romy. You're not playing on the Oculus. You're ready. Just blow mine. Yeah. Guess who falls? Bella! Stop it. Rêh ho, tah mâu lah. The dog is in the morgue. Just closer, closer. I am this one. Bella. I'm getting you. I can't. Ho lôch. Wait, no, wait, what is he doing over here? Mơ têk jêng jêh tu. Look at me, guys. Ƀư hŏ Bella. Ricky. Bro, smile. Smile. Bro, if you, bro, smile correctly. Ricky. Cặp ăh, Bella. Ngo, bro, mơ. Okay, ready? Bro. Ricky. Bro. Ricky. Yeah, Ricky, you said smile. Okay, just smile. Three, two, look, Ricky. Three, two. Hug. Hug. Bella, make sure. Ăn ta kênh. Okay. All right, that's enough, Randy. Sing it. Don't bully Bella. One, two, three, sing. Happy birthday to you. Wait, Birdie, Birdie. I Bla ta hăm hă? Tam tay. Two, one. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Make a wish. I didn't win. What do you wish? Okay, let's get pray. Money. It's okay. I wish to be rich. Ê, pă ôh. Pă ôh, pă ôh. I'll take a picture. Nơh, ma pô ueh têt, nơh, kloh rvah tay ma. Tê lŏng ueh Brah Ndu, lŏng ueh đăng kon sau. Nơh dô, Roki Romi, sinh nhật khân păng dô. Kah gĭt nar deh khân păng. Lĕ ndăm, lĕ ban, che ma. May bư ma đăng. Tê lŏng ueh Kôranh Brah, che, Brah Ndu gŭ ndrel. Tâm năm dô, năm khay 12 đăng, tâm nar Noel đăng. Nau nkra khân păng. Yê lŏng ueh Brah Ndu, Brah Ndu kăp kal khân păng tâm puăn ơ oh nâu khân păng. Ndô ta rĭng hên u che đăng, u che ta geh sâu ơm ndô. Ê, ndô ta i may pa kônh va, i mih i yơ pa pô tay. Rĭng grep ndô khân păng nkra nau. Ndơ ma oh kon khân păng jêng lŏng ueh Brah Ndu, lŏng ueh đăng oh kon nă nor khân păng jêng nau nkra ma kon sau, nau dôl lĕ kuŏng ndăm jêh khân păng. Ê, khân may dơi iăt nau may bư, dơi ntăm ntai hŏk kren, dơi gĭt rbăng lĕ nau ntai. Mâu anh nau ntai lah ma khân may kon sau. Tê dô anh prăp mông mbơh sơm ma khân may. Ê, hơi nhip măt ndrel. Praise the God. Hallelujah, ơ Brah Ndu Yêsu, Brah Huêng Ueh, Pă Brah jêng Nguai. Tâm măng a đŏng, tâm khay 12. Jêh tâm rnăk nor, oh kon, kon sau gâp. Roki, Romi, khân păng hŏ ndăm. Ndăm jêh, yor ri kah gĭt nar deh khân păng, khân păng nkra tâm nar aơ, ơ Kôranh Brah. May mâu ton chăk uănh khân păng, âk lơn đăng tât khân păng jêng, truh jêng ndăm, May ăn nau gĭt blau, blau yơk. Ta năp May jêh blao yơk mĭn bơ̆, rnăk nor kônh va oh hên oh mon. Năp ma nau păng gŭ jru nti khân păng, ma ăn khân păng dơi gĭt blao nau mĭn jru âk lơn đŏng, ơ Kôranh Brah. Tâm măng a hên prăp mông mbơh sơm, tâm oh kon kon sau gâp nar aơ ăn khân păng văch têh, văch blao, văch mjêng. Năp lĕ oh kon kon sau ba ăt tâm ban nây, ơ Kôranh Brah. May măt mơh, May king gang lĕ nau duh ji ur ganh ăp têl nau tât ma Brah nsot. Tâm mông a gâp prăp mông mbơh sơm, gâp jao khân păng a tâm ti May. May măt mơh, che uănh krŭm tâm ti Brah, dôl khân păng gŭ nti tâm trường lớp. Mâu lah âk nau phung pai nhrih ma Brah nsot, May dơi che uănh khân păng nti năp lah tâm rnăk nor. Mông a gâp prăp mông mbơh sơm, gâp jao lĕ kon sau a tâm ti khân păng mbơh sơm tâm moh Yêsu Krist. Amen. Lah ueh. Êng nau duh ji ur ganh, ăn nau tơkuh lăng chăp săk jăn, năp ma nau păng hăp păng hăp kai đăng Brah Ndu, yau đăng dŏng, mpômpa, jêng ndơ sŏng sa. May ƀư kloh lĕ kon met kon man, ơ Kôranh Brah, May ăn ndơ sŏng sa, ƀư tăng rnăk ăp nar, ăn ndơ, hên sĭn tăng rngai săk nau May, May sĭn tăng ăp hên, blao hên ôt prăp tăng nau May, May mbơh sơm jao mông sŏng sa. Ơ, lŏk, koh sơm. Hold it. Hold each other cake. Ready? Alo, chụp hình, hold. Alo. Ready? No, no. Wait, like that? Next to Christmas tree. Oh, never mind. No, that's gonna fall. Woo, woo. See? Oh, yeah, this is like so like Okay, then. Hold the middle part, please. Hey, yeah. Ơ, ba. Yeah, like how Romi is holding your hand, like, ready? Oh my. One, two, three. Look here. Look here. Ari, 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 pila. Ari, dok. That's it. Okay, you're by yourself. Pila ari. Okay, you're by yourself. No, not you. I gotta pull up the Sit. Done. Cut the cake so we can eat. Don't play with the fire. You got next to the blanket. Ơ, sŏng sa ta hâm. Du du pa du. Du rup ai, rup ai, nhă pi tai du tai. Du rup Roki Romi nhă ai tai tai tai. Yeah, I did it. Sorry, you have to be at least. You do? Dạ, anh Nông. Sŏng sa, sŏng sa. Ơ, pa su. Ô, sao ngăn sa bún đê nơ? Pa su na. Coi mà bơi sâu cho, sâu lắm bơi. Ơ, pa. A nê, ma et piak piang nê. Ơ, cái này tay ngật tịt con nha. Sorry, con ập quay là ập họ tịt. Tom? Ơ, ui chai pa tăm geh chai pa tăm, pa tăm. Ơ, pa sa. Ma et chêng nê sao pa sa ma. Ha, chicken. Yar pa kri ru la na, pa kri sabun, sabun. Ơ, pa. Khe pa ngo pa ndar du ha. Ơ, ngo pa dih. Ngo pa dih du. Rđeh hiu. You wanna cut it? Yes, you do. Cut the triangle. Like a pizza. Picture like a pizza. You like pizza, right? Yeah, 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 yeah. Right down. Right down. And then another side. Hai ram khŏ năm sŭk. Bai sa ơn nhìn. Pat ơn nhìn nè. Tui ki due tui ăn sa nè. Lŏ ueh kon sau. Lŏ ueh ma Romi, Roki. Okay, good. You eat. Nde mê mê. Mlah sa ham sŭk.